कई रे मांग्या, आखो उनारो नींद काढ़ता काढ़ता एक दन मारे मन में यो ख्याल आयो। हाँ बोल, कई ख्याल आयो? चल तू होसीन वताड़, कई ख्याल आयो वेगा? अच्छा देख, थारे मन में यो ख्याल आयो वेगा कि मु हेलके देव उठता ही विवाह कर लूं। अरे विवाह तो करांगा रे, पर 2 साल केड़े करांगा। जिंदगी में कोई बड़ो आदमी वणीन फेर करांगा विवाह। मतलब थारे मन में यो ख्याल नी आयो है नी? हाँ, दूसरो कई ख्याल आयो, तू वताड़। अरे पर नात्या, तू विवाह कर ले नी, थारो फायदो है विवाह करवा। विवाह करवा में काई रो फायदो? अरे उल्लू, थारे घरे फ्रिज कोनी, तो तू कणी पया वारी सोरी ती विवाह कर ले, देव उठता ही। ने वणा ने कई दे के फ्रिज दई दे, ने पया वारी सोरी वेगा तो तो फ्रिज देगा, ने वॉशिंग मशीन देगा सिंतरा ने धोवा, ने गाड़ी दई देगा, कदी मोटरसाइकिल। तो थार तो हुद्दू काम के घर बैठा मोटरसाइकिल आई जागा, फ्रिज आई जागा, वॉशिंग मशीन आई जागा, और ई पराता पराती आवेगा अलग, ने थारी बाई ने रोज वहां सिंतरा धोवा ने वहां कूड़े नी जाणू पड़ेगा। ने था घर लाड़ी आई जावेगा, थारी बाई भी आराम ती खाटला पे नींद काढ़ेगा के, परबार थार लाड़ी रोटा करेगा। अरे भाई रे, फायदोच फायदो, घर बैठा फ्रिज आई जागा ने, यो आपणे कई बोले वॉशिंग मशीन आई जागा ने, कदी मान लो ज्यादा पया वारी पार्टी हुई तो कदी थार हार दई दे तो कतरू बढ़िया रहेगा। पर का रे, तू मन शिक्षा दई रो अंटी दाव, तू कर ले नी हगई। थार तो टापरू ज है, मार तो और बाकी गारा घर तो बंदी तको है। थार तो अबार अंधेड़ो आयो तो उड़ीन चली गयू। ए, मु कर लेतो रे हगई, थार ती पूछतो कोनी ने हगई कर लेतो मु, हगई कई विवाह कर लेतो मु। हाँ तो आप बताओ नी कि आपे विवाह का नी करियो ने हगई का नी करी? अरे यार, मने कोई सोरी पसंद नी है यार। ए, झूठ बोल रो नी का रे? मन झूठ बोल रो, मतलब था बचपन रा यार ने झूठ बोल रो तू, हैं? कोनी रे, झूठ नी बोल रो। मने कोई सोरी पसंद नी है। अतरी सोरिया वतारी मा घर रा ए, मा मामसा ए, नाना ए, एक सोरी लक्कण वारी कोनी। नी का रे, तू मने सुत्या वणई रो नी? थने सोरिया पसंद नी आई, न्यू के के सोरिया ने तू पसंद नी आयो। कशी बात कर रो यार, मु अतरो स्मार्ट ने हैंडसम, सोरिया ने पसंद का नी आऊंगा रे? सोरिया तो लाइन में आईगी कि मु तो हगई एरतीस करूंगा ने एक दूसरे ती लड़वा लाग गई। 5-15 सोरिया भेरी वईगी ने एक दूसरे से लड़वा लाग गई कि मैं इससे शादी करूंगी, ने मैं करूंगी, ने मैं करूंगी। मैं कीधु कि लड़ो मती, ने फिर काले हाले देखांगा। अच्छा, तो फिर काले हाले कई वयु? फिर दूसरे दन कई वयु कि मने ताव आई गयो। तो सोरिया दो तीन दन ती आई, मु भी नी गयो, दो तीन दन ती बुखार असो काटो आयो तो। वी हमजी देखा, कणे कणे अफवाह फैलई दी कि वो मांग्यो तो उनारा में तपती तो मरी गयो। कई कई लोग है भाई रे, अशी अफवाह फैलई दी। यास तो, जणती वी सोरिया हमजी, वी सोरिया रोती ने रोई रोई ना गंगा बही गई वहां। अरे अतरो हैंडसम ने स्मार्ट सोरो मरी गयो यार। फेर वी सोरिया सब सली गई। मतलब था हगई वेती वेती छूटी गई नी। पर का रे, मान लो लोग थारी मरवा री अफवाह नी फैलातो, ने तू अगले दूसरे दिन वहां सली जातो, थन बुखार नी आतो, तो तू केरती हगई करतो? हैं? जो सबती पया वारी सोरी वेती नी, वेरती हगई करतो। ये डाइसा में मारे फ्रिज ने कूलर ने वॉशिंग मशीन ने, मार ज्यादा पया वारी वेती तो कम ती कम मने हेलीकॉप्टर लाइन दे देता तो। चल, या बात तो छोड़, या वईगी मारी बात। ने थाने काई रो ख्याल आयो तो? हाँ, मारे मन में हनी यो ख्याल आयो कि आपणे हनी नींद काढ़ता काढ़ता आखी जिंदगी लिकरी गी आपणी, पर अबे आईने आपणे कई बड़ू करा, ये जणी ते आपणा सोरा ने पोता ने सब सुखी रेवे। कई मतलब असो बिजनेस करा। नी, आखा उनारा थे नींद काढ़ता काढ़ता खाली यो होचू कि आपणे धंधो करा। धंधो नी रे, बिजनेस, बिजनेस। बिजनेस, बिजनेस नी, बिजनेस। हाँ, वो कई भी हो। तो मु थार ते यूं पूछी रो कि आपणे कई बिजनेस करा असो कि आखी दुनिया आपणे नाम ती डरे ने, यो के बोले, आपणा ने देखता ही सब आपणे पगा माइन पड़ी जावे, असो कसो धंधो करा आपणे? देख, असो धंधो करनो वे नी, तो मारी बात मान, तू हनी नेता वणी जा। मने है नी, पूरी दुनिया में मशहूर वेणु है। खाली आपणे गाम में, गामड़ा में मशहूर नी वेणु है कि नेतो वणी जा। नी रे, तू अतरी भणाई कर, पढ़े लिखे ने बड़ो, मतलब बड़ो तो वई गयो तू, फिर भी अतरो पढ़ी लिखी ने नानो आदमी बन, ने फिर तू हनी बढ़िया, पहला सरपंच बन गाम रो, फिर विधायक बन, फिर आपणे के बोले कैबिनेट मंत्री बन, ने फिर प्रधानमंत्री बन। प्रधानमंत्री वणिया बाद तू राष्ट्रपति वण, ने राष्ट्रपति वणिया बाद तो थन पूरी दुनिया ओरकेगा, ने जणी देश में जागा न क्यांई जागा, सब थारे पगे लागेगा के। अरे हाँ यार, जीजू तो मने, पर नी रे, नेता वणवा में पयो घणो खवड़ना पड़े, आना ऊपर या ऑफिस ने। नी, नेता नी वणनु, दूसरू कई हो, दूसरू कई। एक काम कर, तू हनी दादा वणी जा, दादा, डॉन, डॉन। बड़ो डॉन हो जावे ने, जो थारे हामे बोले विन मार लाके ने। नी रे, मारती तो मारे, मन तो सक्कू सलाड़ता ही ना आवे। अबार भी सलाड़ू तो आंगरू कटी जावे, तो मा बाई मन सक्कू ही नी दे। अरे दादा नी वणे तो एक काम कर, आपणे कायरो न कायरो, एक काम कर, आपणे दोई वई ने पाती में अबार री स्थिति देखता केरिया रो बिजनेस लाका। कई, केरिया रो बिजनेस बहुत बड़ो है। जटे आपणा ने केरिया पहुंचाड़नी वेगा, वटे आपणा टेम्पू चालेगा। आपणा ती पहला 10 दिन पहला बात करनी पड़ेगा, बुकिंग करनी पड़ेगा। अरे यार, केरिया रो एक नानो सोरो बिजनेस कर ले। आपणे कूड़ा ती आंबा केरिया तोड़ी आवे ने, यहाँ गाम में ठेलो लगाड़ ले ने, वणा ने कतरी कतरी ने नमक लाकीन दे दे, यो बिजनेस। ए, थोड़ो बड़ो बिजनेस होता, बड़ो। एक काम करा, आपणे सा री होटल खोल ला। ए रामा जी, सा री होटल खोलनी वेती तो मु थारती पहला खोल लेतो। कई कमाई है सा री होटल में ने, कई क्या बड़ो आदमी बन जाएगा सा री होटल लाकीन तू? ए, जे जिन वणी जावे, चाय वेचवा वारा प्रधानमंत्री वणी गया, प्रधानमंत्री। ने थार कन तो और जमीन है 2 बीघा, वणा कन तो बिचारा कन कई नी थू, तो ये प्रधानमंत्री वणी गया। तो तू कई चीज है, तू तो कम ती कम अमेरिका रो राष्ट्रपति तो वणी जागा। अरे मारे चाय वेचता वेचता बसा में, रेला में, ने प्रधानमंत्री डायरेक्ट। जी जी, फिर? अरे, पर प्रधानमंत्री नी वणनु रे। का? अरे, मारती मारे घर रो खर्चो नी लिकरे, देश रो खर्चो क्यांती करूंगा? मन मा घर सलाड़ता नी आवे लक्कण से, देश क्यांती सलाड़ लूंगा? ने लोग और जूता, कांदा, टमाटर, अंडा फेंकेगा वो अलग, ने जूता पड़ेगा वो अलग, ने नाम खराब होगा वो भी अलग। अने ते प्रधानमंत्री कैंसिल कर। मारी बात मान, तो तू हनी 10 दन और हुई जा। 10 दन बाद जसो दूसरो सपनो आवेगा नी, ऊ मन बताड़ जे, फिर वणी पे आपणे चर्चा करांगा। या बात तो सही है यार, 10 दन और नींद काढ़ा, 1 महीनो, 2 महीने, 3 महीना हुत्ता जा, 10 दन और काढ़ांगा, कई है में। ने फिर 10-15 दन में वावणी वई जागा, सोयाबीन वाणा जे, ने क्यां न क्यां दाड़की ए जावांगा शिडिल पे। खोर काढ़वा ने न, बोरिया तोकवा ने न। यो बढ़िया आइडियो दीदो यार मांग्या, थन मानी गयो वास्तव में। चल, चल, तू भी हू, मु भी हूं। हेलो दोस्तों, राम राम। कई वई रू, ये सब मौज में के? वीडियो लावा लागी वे तो वीडियो लाइक करजो ने चैनल ने सब्सक्राइब करजो ने आपने कशी वीडियो सईजे वा कमेंट में वताड़जो, मैं वणी ऊपर बढ़ावांगा। ने इस तरह ना दोस्त रे सायरन राखणू, बिजनेस करेगा ना, नेता वणवा रू कही रो, नेता नी वण रहा। ई बिजनेस करेगा बड़ा।